Mayata kitiwara umuyereu sakusawa asui irusangasawa iwi sui. Reyapumi yane kitiwara rese asui yane maramuñangawa yane rendawa rupi. Yande yamuñan kwa papera mairame yande yayumuatiri yane enga ita irun asui yane kitiwara irun, mairame uikuana yasi mukun 2025 sui, rendawa Borari upe, Alter do Chão upe, Pará upe. Kwa muatirisa umuatiri 30 piri kitiwara muñangara ita, maramuñangara ita yane iwi sui, indígena mundukarisara ita, asui kilumbu pura ita, yakuntai aran kitiwara resewara, asui maya yapisirun iwi sakusa asui irusangasa upita katu ten. Rekwau yepe yepe mira ita umaramuña wa kitiwara rupi, asui iwi sakusawa upita aran katu, reike kwa link upe, climaecultura.org. Kitiwara umuatiri mira ita, rendawa ita, asui iwi yuwiri. Kitiwara ae ningarisa, purasisawa, pinimasa, cinema, teatro. Pañe mãe ita kitiwara sui umuatiri wa yande, asui umuñan wa yasan suri yane pia. Ae pañe mãe ita resewara, maye yasikwe, maye yande yayukukwau yane rendawa irun, asui maye yasikwe kwa rendawa wasu pe. Yane timbiu ikewara, yane ñeenga, yane angawara ita, yane purasisawa ita, yane irumuarasawa paranã ita irun, kaete irun, asui suú ita irun. Yane irumuarasawa upita kirimbawa ima yanse iwi sakusa uiku ayuwa. Yapurãi ten yamukatu kwa sakusa iwi sui. Kwiriwara, paranã uwike retana, asui umutikanga retana, upita saku retana. Umusapi kaete muíri akayu ita, arame siia mirasa ita upita ayuwa, asui pañe mãe ita sikwe yuwiri. Umuipa arame yane rendawa, umuipa kuri yane kitiwara. Mairame umusapi kaete, umusapi yane timbiu, pusanga ita, kwausawa ita kuximawara, asui rendawa ita angawara ita sui. Yane paranã utikanga arame, pira ita umanu, igara ita tia pudei usasa, tia puderi ayasuka. Mairame paranã ita uwike tetama wasu pe, yane economia criativa upurara. Yakañemu mãe ita yane kitiwara sui, yane manduarisawa sui, asui maye yasikwe yane rendawa upe uyumuyereu. Yane kitiwara upurara, ma uasemu amu rapé ita pisasu. Mirasa ita indígena asui amu mirasa ita ikewara umukatu amu yuwiri rendawa ita. Mira ita uzai ta kanau ita umbeu aram asui uyurureu aram justisa. Kitiwara muñangara ita umukame mayesa ita amu rupi, imbeusawa rupi. Asui, mairame ta umuñan mãe ita katua amu mira ita irun. Kitiwara maye pia mungetasawa yawe. Kitiwara rupi yakwau yamaite asui yamuñan mãe ita yane ara ita supe uyuri wa ita kuri. Sakusa asui rusangasawa yane kitiwara. Kitiwara umuyereu kuntaisa mirasa asui irendawa irun. Asui kwa kuntaisa umuyereu kitiwara yuwiri. Yane rendawa umuñan yande, umuñan yane mbeusawa. Kwa sakusawa muyereusawa umusikie yane manduarisa, yane anama ita yara. Asui yane rendawa sui. Umuipa yane kitiwara ita, umuipa yane sikwesa, asui yane rendawa ita. Remã yepe yepe mã ita mame wakuntiseri kwaye. Purase Parintins sui. Kaete Amazunia pia upe, paranã Amasuna rimbiwa, aikwe 60 akayu ita kwera kwa purase Parintins sui. Kwa musaraingawa tapira ukapura Garantido asui Caprichoso piterupi umukameẽ mbeusawa ita indígena ita sui, asui rimbiwa pura ita. Asui upurungita Amazônia kitiwara resewara, kaete mukaturupawa resewara. Asui kwa irumuarasawa paranã ita irun, asui kaete irun. Purase Parintins sui upita kirimbawa ima piri, yanse aikwe kwa sakusawa aiwa. Utikanga retana rame paranã, ou upita rame saku retana, ipu umba ta upuderi kuri ta umunhã kwa purase. Tapira ukapura purasi yanse aikwe kaete. Yamusarain nhuntu yane rendawa ita uiku rame suri, kirimbawa. Ti aikwe rame ainta, ti yamusarain, yanse Parintins upita masiwera. Kwa rendawa asui mira ita upurara mairame kwa sakusawa upita aiwa. Ericky Nakanome, tapira ukapura Caprichoso sui, upurungita kwaye. Tapira ukapura Garantido uyupiru upurungita sakusa resewara arena upe. Asui umunhã kwaye yanse ae irumuara ten Amazônia sui, asui yane rendawa sui. Kwa muyereusawa sakusawa sui umba uiku apekatu yane sui. Ae umuyereu wana maye kwa mirasa ita ikewara ta sikwe. Aikwe paranã eikesawa wasu retana. Ara ita saku retana. Ti awa ukwau mairame usika. Asui iwasusawa umupuxi uiku rendawa ita asui i mira ita. Asui umuiwasu até kwa purase munhangawa Parintins sui. Adriano Paketá, tapira ukapura Garantido sui, upurungita kwaye. Maniaka, makaxeira, ui, tipiaka, pão queijo suiwara, tukupi. Ti akwau maite timbiu Brasil sui maniaka ima. Maniaka ae ipi yane timbiu sui. I irun yamunhã siia timbiu ita uiku waa yane ruka upe muiri ara yambaú aran, yane anama ita irun, yane irumuara ita irun. Ae kitiwara Brasilwara. Ma mairame uiku saku retana, paranã utikanga retana ou weike retana, umupuxi kupixa ita maniaka sui panhe Brasil upe. Yayutima rame maniaka kwaira, i sepi uyumuasu kuri. Asui siia mira ita ti kuri upudei umbaú ae, asui ipu ti kuri yawasemu ae yapiripana aram. Kwa sakusa aiwa umusikie yande yanse umuyereu uiku maya yande yambaú maniaka irun, maan yamunhã timbiu ita piri yane rendawa upe. Ti yakwau yamaite yambaú pira ui ima, maniaka ima. Ti kuri yakwau maan yasu yambaú asui yane kitiwara upita kirimbawa ima. Marlena Soares, Instituto Regatão sui, upurungita kwaye. Angawara rendawa upe, Cristo sui te candomblé kiti, aikwe siia ruyarisa umunhã waa ita yane irumuarasawa yane rendawa irun. Indígena ita upurasi kaete supe asui angawara ita supe. Muiri yasi ita rese, mairame paranã usirika, mairame paranã weike. Orixá ita África ruyarisawa sui umukamen angawara ita kaete sui, maya Iemanjá, paranã wasu i yara. Oxóssi ae kaete ruxa. Cristão usenui maan ita kaete sui yuiri, maya ita santu ita uriku waa, sacramento ita maya ii, tata asui iwa ita. Mairame sakusa iwi sui upita aiwa, upita aiwa yuiri panhe yane angawara ita, yane ruyarisawa ita, yane rupisawa yasendu aram yane iwi. Alter do Chão upe, Pará upe, aikwe murase Sairé, ape uyusuanti kuximawara kuriwara irun. Maan ita ti waa yapuderi yamaan, asui yapudei waa yamaan. Ma aikwe kwa murase nhuntu yanse aikwe yane rendawa. Mairame kaete upurara, mairame paranã masi upita, yane mirasa masi upita yuiri. Yamukaturu rame kwa sakusa asui rusangasa iwi sui, yamukaturu yane ruyarisawa, yane mirasa asui yane angawara ita. Kuiri ten panhe mira ita upurã ta usendu maan mirasa ita kaa sui uputari ta unheen kwa irumuarasawa resewara yariku waa iwi irun. Osmar Vieira, Sairé munhangara, upurungita kwaye. Kitiwara asui sakusawa. Kitiwara umunhã rapé ita katua iwi sakusa supé. Ayuri irun. Asui, mairame yamuyuwiri yane rupisa, yamukaturu wa yane iwi. Asui, mairame yamunhã maã ita pisasua ita yakuntai aran, asui yayumuyatiri aran amu mira ita irun. Kuayewe, yamukaturu yane kitiwara asui yane rendawa yuwiri. Remaã maye yamunhã kuaye. Purasisawa yane kitiwara sui umuatiri yande. Purasisawa, filme ita mukamensawa, peça ita teatru sui, mukamensawa muzeu pe, tausai kitiwara sui munhãsa umbue aran sia mira ita, asui umumunhã aran mira ita muatirisa. Aintaun umukamen kitiwara yepe política munhangawa yuwiri, upudei wa umuatiri mira ita. Purasisa maye Virada Cultural Amazônia de Pé taumunhã kuaye. 2022 upe, Amazônia de Pé uyupiru umunhã sia mukamensawa ita, umbuesawa ita, mira ita supe uputari wa, purasisawa ita panhen Brasil rupi, setembru pe, mairame yaiku Amazônia yasi upe. Kuaye, yapisika ana sia assinatura ita yamunhã aran yepe projeto lei de iniciativa popular, uputari wa uxai 50 milhões hectare ita sui, kaeté sui, indígena ita supe, quilombola ita supe, asui unidade ita conservação sui. Mairame yayukuai ita ukara, teatru ita, umbuesawa ruka ita, kariwa rape ita, asui paraná ita, yamunhã sia mira ita, panhen Brasil rendawa sui, taukuntai Amazônia ara resewara, mairame ara 5 de setembro sui. Yane kitiwara umunhã ana yepe rendawa katua yakuntai aran. Ae utukari ana pia ita rese asui umuatiri sia nhenga ita umaramunhã aran kaeté resewara. Leila Borari, Suraras do Tapajós sui, Amazônia de Pé sui, upurungita kuaye. Sakusawa yane kitiwara munhangawa rupi. Mairame muapusawa ita, pinimasara ita, cineasta ita, kuatiarasara ita, asui performer ita upurungita sakusa iwa resewara, aintaun umusasa ciência sui amu nhenga kiti utukari wa pia ita. Aita umbeu asui umuatiri mira ita yepewasu. Yaweresara umukirimbawa yane tawa ita, yane rendawa ita. Periferia upe, tetama wasu sui rappers taupurungita racismo ambiental resewara, yanse ape uwatari yusisawa epiwara. Mairame paraná uwike umupuxi tawa ita mira ita tapayuna waita yara. Sia rendawa ita upita wa apekatu tetama wasu sui. Aikwe hip hop nhengarisara ita tauzari wa uiku nhengarisa umbeu aran garimpu resewara asui kaeté mumuipasawa resewara. Yurausawa ima ita sui. Yukukwawa maye slam umuyereu kariwa rape ita maye palku ita yawe, mame nhengarisa umbeu justiça climática resewara asui taumuatiri mira ita umaramunhã aran. Clima muda no trópico, consciência é o tópico. Urgência, emergência, pôr a terra neste tópico. A cultura do lucro mata, queimamos a nossa mata, trocando verde por cinza só se tiver ouro e prata. Jogando lixo no chão, plástico, papel e lata. Nos mares, ilhas de lixo, machuca bicho e maltrata. A ganância e o ser humano, desde sempre, vai destruindo tudo e acaba achando normal. Depende da gente fazer tudo diferente. Criar um recomeço para o agora não ser o final. Thiago SKP, rapper asui umbuesara, ae umunhã kwa poesia. Umbeusawa tawa upe. Aikwe mira ita umunhã wa rádio ita, jornal ita, asui rede social ita supe aran Kwá maã itá kirimbawa retana, ta umunhã arã mukatu arã kwá sakusá aíwa. Ta umbeú ta rendawa resewara, ta umuyuíri ta rupisá kuximawara ta sikwé arã, asuí ta umukirimbawa piri ta mirasá, ta umukameẽ. Yamukaturu ramé yané rendawa, yamukaturu yané kwausawa kuximawara yuíri. Kwá mídia quilombola, seruka waá Rede de Quilombos Brasileiros, yepé maã puranga. Ta site upé, ta umbeú mayé kwá muyereusawa sakusá suí umupuxi ta iwí, ta paraná, ta kupixá itá, asuí ta mukameẽ ta purasisawa kuximawara waá. Aintá ta usari ta kwausawa kuximawara ta umbeú arã kaá amu muipasawa resewara. Asuí ta umukirimbawa piri ta kwausawa, umaramunhã arã, umukatu arã kwá iwí sakusá. Ti aikwé justiça climática, ti aikwé ramé rendawa itá puranga waá. Yansé yandé yaikú kaaeté upé. Yambirari iwí upé. Yapurai i suí yasikwé arã. Panhẽ maã itá yakwau waá, yané maitesá uyuri kwá irumuarasawa suí yarikú waá mira itá irũ, iwá itá irũ, suú itá irũ, paraná itá irũ. Yaweresara, ti ramé aikwé kaaeté, ti kurí aikwé yandé. Juliane Souza, mídia quilombola suí, upurungitá kwayé. Rekwau mayé repuderi remaramunhã kitiwara rupí, asuí remukatu piri arã sakusá iwí suí. Remunhã ne kwausawa irũ. Muíri mira itá ukwau umunhã yepé maã, ukwau unheengari, ukwau umunhã performance, ukwau umpinima, ukwau upuraki i pu irũ. Rembeú ne rendawa umbeusawa itá, remuyuíri arã ne kwausawa kuximawara, remukirimbawa arã ne rapú itá, rembeú arã kwá sakusá aíwa resewara. Asuí reyurureu arã político itá suí, asuí empresa itá suí ta umunhã arã maã itá katu waá iwí sakusá supé. Remunhã purasisawa upurungitá arã iwí sakusá resewara. Remunhã sarau itá, filme itá mukameẽsá, umbuesawa itá kitiwara resewara, rekuntai arã ne rumuara itá irũ kwá maã itá resewara, remaramunhã arã ne rendawa rupí. Reputari será reyuinscrever remunhã arã yepé maã ne rendá upé, yepé Virada Cultural Amazônia de Pé upé? Rekwau piri kwá site upé: virada.amazoniadepe.org. Remupisirũ kitiwara maramunhangawa itá umaramunhã waá kwá iwí sakusá rupí. Remaã peça itá upurungitá waá justiça climática resewara. Repiripana maã itá indígena itá suí, asuí quilombowara itá suí. Resendú nheengarisawa itá upurungitá waá kwá yané irumuarasawa resewara yané rendawa irũ. Remusasá amú mira itá supé peça itá audiovisual upurungitá waá maramunhangawa iwí sakusá resewara. Muíri maã itá umukirimbawa piri yané nheenga itá. Reyurureu política itá pública. Reyurureu prefeitura suí, governo suí, umunhã arã edital itá urikú waá sekuyara projeto supé iwí sakusá resewara. Mairamé aikwé yepé muatirisawa wasú, mayé conferência climática, asuí ara itá eleitoral ramé, repuderi reyurureu nhaã mundukarisara itá suí. Reyumuatiri kwá campanha global irũ, We Make Tomorrow. Aé umuatiri nheenga itá uyurureu arã mundukarisara itá suí ta usendú arã yané nheenga itá, yané kwausawa itá kuximawara waá. Mairamé remunhã yepé purasí, repurungitá iwí sakusá resewara yuíri. Remaité mayé repuderi remunhã yepé purasí ti waá umupuxi ne rendawa, yansé yané rendawa upé yamunhã yané kitiwara. Reputai será rekwau mayé remunhã yepé plano ação itá suí ne purasí itá supé? Rekwau piri kwá site upé: tinyurl.com/culturasustentavel.